Hey, hello everyone and welcome back to the channel. Okay, finally, adon ri an nanglelo jo, amat di arve sitame jangpon tu jo. Amat jo lahelo, ha gate abangke first gate lo, lapulo damnangpo jo. Amat di arve jang, woi, kosonlo arve jangthulo di. Arve jangthulo pulo jo, kedam ning abang di. Amat jo arve jangthulo, kedampo pu ya lo. Oh, jangsi chepa chongnangkok pu abang jo. Oh, sarang arve jangpon tu, arve no? Jangthulo. Okay, kedam ning abangke lapu-an lo jo, amat di arve jangthulo jo. Jo, dang ta jo. Pulo jo, damnangpo di, amat lasi. Non longso pen aphi arve ham sitame lasi explore dampo. Okay, finally lahelo, gate abangke di, adon rilo, first adon ri kedam ning ke, lapulo jo. Ula highway jo di. Lasi, arve sitame kedampo pu ya lo, bo pen arve jangthume di, non pangcheng dun nang. Lapulo jo, kedamnangpo lasi di. Kedampo pu ya lo lasi, ekor, dus. Oi, kosonlo damnangpo. Hala, jir pulo jo, mo arve jangthume di, lahelo jo, ha gate abangke di. Pulo jo, damnangpo lasi, nanglang dun non, kecheng pen kejut he di. Pangcheng nang lasi, video sitame di. Kosonlo, isam sema. Isam siko. Finally, kedampo de, gele thlo. Ajo vlog lo labang ai. Damnangpo, le dampo. Hello, hello de. Nanglang dunpo mo, kecheng pen kejut he di. Okay, finally, vangbom, vangbom pen pu abangke, isi Cheleng athepai lo jo. Lapu-an lo, entry gate lo labangke di, amat labang lo jo, Cheleng athepai lo labangke di. Mas ito, langpo na, lalo. Okay, pu garden sitame pina an do di jo. Ula helo jo, lasi, explore ponpo di, langpon nang di. Lasi kecheng pen kejut, nanglang dun non, nangton di, paklang di dang. হৈছে না? Okay, lapu-an la jo, kedamnangpo, Cheleng athepai. Okay, ula helo jo. Okay, jo mir sitame pina an do jo, langmepikpik an jo adim ke di. Mana si, nanglang po. Ula helo jo. Cheleng athepai lo. Aber abangke isi lang lo kedo jo di. Amat jo langmesen, light sitame kipipon jo, monit pina an do, monit do he di. Amat jo, lasi. Ajo amat di camera klaro-i te ta thek seta, nangpaklangponlo he di jo. Lapu-an la jo, kedamnangpo lasi, lapu-an sitame dampo he di. Lasi langpon thu nang aro he di. Jo. Okay, kadokave subscriber do-an aphan sitame jo ladak. Cheleng athepai lo ladak abangke di, amat. Sitame pina an do, adim he di, langmepikpik, amat lasi. Pike dak sini ini lun lo jo, ni usang he di, amat pina an do jo, Cheleng athepai lo, pu paklang dun non. Pina an do di. Lalo. Langpon thu nang aro angton nangpaklang lapo, kecheng pen kejut he di, nanglang dun thoro. Okay, vangbom, vangbom pen he di, amat ladak isi bridge lo jo, ladak bridge along chetong mane thekpon ong ma pu pensi vangpet jalo ntu he di. Pu pensi vanglo jo, amat ladak abangke bridge langmepik an jo, isi he di. Pu abangke, jo, lang angsu jo, ha room abangke di. Okay, jo langmepik an, anke pulo damnangpo. Belek belek adim explore dampo, ajo pindak lo nang, nelitum nangkele di lasi. Penap morning vlogs abangsi, nangthan nangpaklang pame kappo, nungve abangke nangpaklang thek-o-edetlo, ajo amat di jo. Lasi, pu-an lo kedamnangpo di, lasi to langponbom nang he di, nangpaklangpon lapu di. Jo. Lapulo damnangpo jo. Bridge lo he di. Jo. Pulo jo di, damnangpo jo. Light si, light angsu do. Okay, finally, vangbom, vangbom pen jo. Clock tower lo labangke di. Non ajo apor si jo. Vang rong lo, netum nangleder amat di jo. Ajo abang langmesen jo. Arleng chuke penang an dolo jo. Pulo hem chedampo pu ya lo non abang he di. Amat. Hem chedampo pu ya lo jo. Pulo kedam ning abang he di.